Mwohn atail doulahng atail iren kaweid en rahnwet, I pahn peki kitail en ehupene, I pahn kapakap, ma iang ie nan kupwur kan. Maing Samat Koht Lapalap, se kalahngankihong komwi omwi mahsen mour me kin wia serepen neht nan seiloak en mour me se wia kohwei rehmwi. I peki komw ketin keiekidi mahsen wet, Ngenomwi Sarawi en kak kopwulpwulkihwei kehl oh erpit en Ngenomwi Sarawi, pwe sohte pein ei kehl oh sohte ei loalokong, ahi komwi me kin utuhte ansou koaros. Ansou wet I pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, saliekihdi Sehdan, sohte ahn Sehdan ah doadoahk en ie semwe padpahk wet pahn kak pweida, pwe ke luhsehr ni lohpwuo, pahr ehki samwalahro, ke pahn pil luhste kohkohlahte. Ni mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, peki mepwukat koaros. Amen. Oaralapen atail iren kaweid en rahnwet e mahsanih, Songosong uhdahn pahn lel sapwellimen Koht akan. Emenemen kitail souleng, kitail dehr pahn medemedewe me songosong sohte pahn lel kitail. Koaros me wia sapwellimen Koht uhdahn pahn sohpai songosong ansou kan koaros. Atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Luk, irelaud 4, iretikitik 1 lel iretikitik 13, me mahsanih, Sises eri ketiketlahsang Sordan, diren Ngehn Sarawi, Ngehnohte ahpw ketin kahluwalahng nan sapwtehn. Wasa ketiket ie rahn 40, oh kin ketin songosong pahn tepil. Erein rahn ako e ahpw sohte ketiki mehkot, iei me ni imwilahn rahn 40o e pwungitikla, de e men sak, de e men mwengehda. Tepilo eri patohwanohng, Ma sapwellimen Koht komwi, a komw mahsanih pwe takai wet en wiahla, en pikila wiahla pilawa. Tehk mwahu, Sehdan koasoia, Ma sapwellimen Koht komwi. Nan pwuken wai o koasoia, If you are the Son of God. Sehdan peikasal, e sohte wehwehki ma mehlel me Krais iei sapwellimen Koht, kahrehda ma. Ma komwi sapwellimen Koht, komw kepikila takai wet en wiahla pilawa. Ni Koht a mahsanih ong Sehdan me wahn liho wa kan pahn kin imwintihtipene, Sehdan wehwehkier me Krais pahn ketido, Sounkomouro pahn ketido. Eri ansou me pwaralahng rehn Krais nan sapwtehno, ih me koasoiahki, Ma komwi. Koasoi en peikasal ieu met, Ma komwi, if you are the Son of God. Kilang, nan Korint keieu, irelaud 2, iretikitik 8 koasoia me ma irail wehwehki me iei Krais, Kaunen lingano, de Nanmwarkien lingano, re sohte pahn kalohpwuwehla ih. Ansou me Sehdan kalohpwuwehla Krais, ele me mehkan aier ni lohpwuo, ahpw e sehse me resurrection ieu kohkohdo, iasada ieu kohkohdo, mwurin rahn siluh. Iretikitik 4 koasoia, A Sises ketin sapeng mahsanih, e ntingdier nan Pwuhk Sarawi me kaidehn pilawahte me aramas kak mourki. Tepilo ahpw kahralahng wasa ileile ehu oh kasalehiong ni marepwte ieu wehin sampah koarusie, oh patohwanohng, I pahn kihong komwi soangen manaman koaros, oh lingan en wehi pwukat koaros, pwe koaros kohwengiehier oh I kak kihong mehmen me I men kihong. Rong mwahu, Sehdan koasoia pwe koaros kohwengiehier. Ihs me kihong Sehdan? Adam. Adam me kihong Sehdan en uhd kaunda sampah, pwe koaros kohwengiehier oh I kak kihong mehmen me I men kihong. Eri koarusie pahn kohieng komwi ma komw poaridi mwohi oh pwongih ie. Sises ketin sapeng oh mahsanih, e ntingdier nan Pwuhk Sarawi me Kaunohte omw Koht me ke pahn pwongih, oh ihte me ke pahn papah. Tepilo ahpw pil kahralahng Serusalem oh kidahng pohn kengkeng en tehnpas sarawio, e ahpw patohwanohng, Ma sapwellimen Koht komwi, a komw lusdihwei sang met. Pwe e ntingdier nan Pwuhk Sarawi me Koht pahn mahsanihong sapwellime tohnleng kan, Re en apwalih komwi mwahu, oh re pahn patohwankihong, patohwan kin komwida pehrail kan pwe alialu wemwi kan en dehr ohkihla takai. Sises ketin sapeng oh mahsanih, e ntingdier ke dehr kasongosonge Kauno omw Koht. Ni tepilo a keimwsekla ah kasongosong, e ahpw kommoalla ekis ansou. Ni tepilo ah kommoaldisang ah kasongosong Kauno, ahpw kommoalla ekis ansou. Ia uwen ahpw kommoalla ekis ansou? Pwe e pahn pil pwurodo pil ehu kasongosong ih. Kahrehda kitail pahn uhdahn sohsohpai kasongosong sang rehn Sehdan. Lao Krais ketido kaselehki kitailla. Lel ni lohpwuo Sehdan pil doadoahngki irail Parisi kan oh pil lapalapen nan mwomwohdiso kan, aramas akan. Re nda ma komwi, ma komwi sapwellimen Koht, komw keridihsang ni lohpwuo, pwe se en kamehlele komwi. Ma Krais pahn rong irail oh keridi ni lohpwuo, doadoahk me e ketin wia en komouritailla pahn ohla. Sohte komour pahn mihmi rehtail rahnwet. Pwe Krais sohte kaunsekala sapwellime doadoahk ma pahn keridihsang ni lohpwuo. Eri I men kitail kilang, I men kitail en kilang kasongosong me wiawihong Krais. Keieu nan iretikitik siluh lel pahieu koasoia, Tepilo, eri patohwanohng, ma sapwellimen Koht komwi, a komw mahsanih pwe takai wet en pikila wiahla pilawa. A Sises ketin sapeng mahsanih, e ntingdiong nan Pwuhk Sarawi me kaidehk pilawahte me aramas kak mourki. Eri pil kesempwal atail wehwehki me dahme nting nan mahsen en Koht me Krais kapwuralahng Sehdan. Sohte mehkot me doadoahngki likin dahme mahsen en Koht mahsaniher. Eri keieu en kasongosong me wiawihong Kauno, e kasongosong en men sak, de kasongosong en men mwenge. Pwe Sehdan wehwehki me Krais ketiketier nan Sapwtehno rahn 40, pwohng 40, oh sohte mehkot e ketin sakan. Kahrehda Sehdan wehwehki me Kauno men sak. Kahrehda kohla padahkihong, ma sapwellimen Koht komwi, a komw ketin kapikala takai pwukat pwe ren wiahla pilawa. Pwe e wehwehki me Kauno men sak, pwehki rahn 40 e sohte mwengehki, pwohng 40. Atail luwet akan, sohte duwepenehte. Emen aramas mie kolokol luwet me weksang ahn mehteio. Taman, ih me Sehdan pahn kohdo songkin uhk ahmw luwet akan. E wehwehki me Kauno men sak, pwehki e saikinte mwenge rahn 40, kahrehda e kohdo padahkihong en kapikala takaio pwe en wiahla pilawa. Kauno sohte mweidohng. Me Kauno wia kapwuralahng mahsen en Koht mahsanih, e kaidehn pilawahte me aramas pahn momourki. Eri dahme rehmw me ke luwet loale? Dahme ke kin sohte kakohng? Pwe ih me Sehdan pahn kohdo songkin uhk. Ma Sehdan wehwehki me ke sohte kin, karasaras ma Sehdan wehwehki me ke sohte kin nim sakau, sakaun wai, de pil sakaun Pohnpei, e sohte pahn kohdo songkin uhk ken nim sakau, sakaun Pohnpei, e wehwehki me ke sohte kin inangih. Ahpw mehkot loalomw me e wehwehki, emenemen aramas, mie atail luwet. Kaidehkin kitail souleng la solahr atail luwet soahng koaros me mwahu, soh. Kitail momourte nan sampah wet. Kitail mihmihte nan uduk. Atail luwet akan pahn mihmihte. Ahpw ma kitail pahn kin kilengkilang Koht, atail kasongosong kan, kitail pahn kak powehdi. Pwe kaidehkin atail kehl ahpw sapwellimen Koht kehl me kitail wie doadoahngki. Ma ke pahn song kin doadoahngki ahmw kehl en aramas, pwe ahmw pidikekda. Sohte aramas emen me ahneki pein ah kehl pwe en kak powehdi kasongosong kan likin Krais. Ma Krais sohte iang kitail, kitail pahn pwupwudiong pahn kasongosong kan. Ahpw Krais ah ketiket loalatail, kitail kak kanengamah, kitail kak kehlail oh kitail powehdi kasongosong kan pahn lelohng kitail. Keriaun soahng me Sehdan songki Kauno, kasongosong en lingan en sampah. Nan irelaud limau lel, iretikitik limau lel waluh, lel waluh dene, Tepilo, ahpw kahrelahng wasa ileile ehu oh kasalehiong ni marepteio wehin sampah koarusie, oh patohwanohng, I pahn kihong komwi soangen manaman koaros oh lingan en wehi pwukat koaros, pwe koaros kohiengiehier oh I kak kihong mehmen me I men kihong. Eri koarusie pahn kohieng komwi ma komw poaridi mwohi oh pwongie. Sises ketin sapeng mahsanih, e ntingdiong nan Pwuhk Sarawi me Kaunohte omw Koht me ke pahn pwongih, oh ihete me ke pahn papah. Kahrelahng Krais, dene, kahrelahng wasa ileile ehu oh nahna ehu, oh ni siaken ehu e kasalehiong Kauno lingan en sampah koaros. Rong mwahu. Ma kitail pahn poakohng sampah oh dahme sampah pahn kihong kitail, lingan en sampah kan, sohte pokon Koht rehtail. Nan Sohn nahk siluh ko koasoia, sampah iei wenihmw tehlapo me mengederie kekeid loale. Oh, souleng tohto pil kekeid nan ahl tehlapo. Dehr medewe me koaros souleng kekeid nan ahl tehtiko. Pwe souleng me pahn kekeid nan ahl tehtiko ahpw pil wiewia dahme ahn sampah, e pil kekeid nan ahl tehlapo. Kitail anahne kitail en rong oh wehwehki me sampah iei ih lingan en sampah me Sehdan pahn kihong kitail, pwe ma kitail pahn pilada lingan en sampah oh dahme sampah pahn kihong kitail, a poakepen Koht solahr mi rehtail. I ese, I inenen wehwehki met pwe I experience. Nan 1966, ansou me I kokolahng sukuhl nan wehin Amerika, nan 1966 Pohnpei rotorot, sin lamp en ehu ihmw men lamp en malaulau, ni me dengki, lamp me aramas doadoahngki ansou pwukat. Oh medewehla seri men me kohsang nan wasa kis me rotorot, kokolahng ansou me se kohkohdiong Hawaii pwe se pahn sokpene Hawaii. Ansowohte I linganekidahr dengki kan me I kilang, linganekidahr sohte kot me I medewe likin lingan en sampah. Peidi, nimenseng, kilang, tang kilang dahme mie nan Hawaii oh ehu ahi pil noahrokehda. Rong mwahu, ma kitail pahn poakohng sampah oh lingan en sampah kan oh mehkoaros me sampah pahn kihong kitail, kitail wehwehki me kaidehkin limpoak en Koht mihmi rehtail, poakepen sampah. Duwen nein Sohn nah kisin likou ah koasoia, kesiluhwen soahng Sehdan kasongosongki Kauno iei kasongosong en mehn song Koht, mehn kasongosong en Koht. Kasongosong en mehn kasongosong Koht. Nan Ririkidi duwau lel 12 koasoia, Tepilo ahpw pil kahrelahng Serusalem oh kidahng pohn kan kengkeng en tehnpas sarawio, e ahpw patohwanohng, Ma sapwellimen Koht komwi, a komw lusdi weisang met. Pwe e ntingdier nan pwuhk sarawi me Koht pahn mahsanihong sapwellime tohnleng kan, Re en apwalih komwi mwahu, oh re pahn patohwan kin komwida pehrail kan pwe alialuwomwi kan en dehr ohkihla takai. Sises ketin sapeng oh mahsanih, E ntingdier ke dehr kasongosong Kauno ahmw Koht. Sehdan doadoahngki mahsen en Koht pwe en songki Kauno. Rong mwahu, ma kitail pahn medewe me mahsen en Koht, okay, nan Mark koasoia me pwoson kan pahn pil doahke sineik kan, sineik kan pahn ngalis irail pene, re sohte pahn wiahiong irail mehkot. Ma kitail wehwehki me mahseno mahsanih met, a kitail ahpw doahkelahng sineik kan oh doahke sineik kan pahn ngalis kitail pene. Pwe dene mahseno me mahsanih, mie sarawi kan me re kin kolseli sineik kan, pwe ire wet me kahrehda re kin kolseli sineik kan pwehki pwuhk sarawi mahsanih me, me pwoson Koht kan pahn, pwe doahke sineik kan, sineik kan sohte pahn ngalis irail pene oh kemeirailla. Ke sehse me kin wiawiong soangen aramas pwukat? Pwehki re song Koht, songki Koht ah mahsen, kahrehda Koht sohte iang irail, sineik kau kin ngalis irail pene ekei pak. Kemeirailla. Pwe irail doadoahngki mahsen en Koht me koasoia, re pahn ale doadoahngki sineik kan oh sineik kan sohte pahn ngalis irail pene oh re sohte pahn kak mehla. Taman Pohl, ni ansou me re lel pohn deke ehu, ni ah rikirikseli tuwi kan pwe en soangen dake siniei, sineik men lusiht en kalis pene pehu. Aramas kau nda, oh, mehlel me criminal men men, e pil sang nan sehd a e pahn uhdahn mehla. Irail awih en mpwospeseng pehu oh pwang. Sohte mwahngih mehkot ieu iang. Ih soangen pehu ma ke pahn sapwungala oh sineik ngalis uhk pene, ke padahkihong Koht, katamankihong Koht ah mahsen me mahsanih me sineik kan pahn ngalis uhk pene, ke sohte pahn mehla, Koht pahn doadoahk. Ke sohte song Koht, sineiko pein udahte ngalis uhk. Mie serepein men me kin iang sarawi, ansou me I sang sarawi, medelen ihmw, me kangada kentikitik, ehu ahpw poisin laud, kentikitik. Ni ansou me e nimada, ansou me kangada mwenge me kentikitik mie ehu, dene e kehn ah tepda shut down organ en nan paliwere kau. A ih me tepin katamanki Koht, Maing, omwi mahsen mahsanih, ma sapwomwi kan me pahn nimada poisin, e sohte pahn wiahiong irail mehkot. Kaidehn kitail en ese me poisin ieu mwo, kitail kilang me tin mwohn aramas oh tin pein aramas mie, a kitail nda, pwuhk sarawi mahsanih me pahn nimada poisin, Ni re pahn nim poisin o kitail pahn mehla, pwe kitail song Koht. Songki Koht ah mahsen. E ih me Sehdan song en songki Krais, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih, oh re pahn patohwan kin komwihda pehrail kan pwe ih alerumwi kan en dehr ohkihla takai. Sises ketin sapeng mahsanih, e ntingdier ke dehr kasongosong Kauno omw Koht. Ma Krais pahn wia mwo, ma pahn lusdi sang pohn wasailehn kahnimwo, sohte sawas ehu pahn kohieng. Pwe e song Koht, pwehki Pwuhk Sarawi mahsaniher. Ahpw Krais sohte dukiong Sehdan. Oh I kosehn en kapwa me Sehdan sohte pahn tokidi sang ah kasongosongih kitail. A pahn kasongosongih kitail lao Krais ketin pwurodo kasadeki kitailla. Pwe kitail mihmihte nan uduk, atail luwet akan mihmihte rehtail. A ni atail pahn kin powehdi atail luwet akan pwehki Krais, a kitail pahn kekehlailla oh kitail mwamwahlikihla soangen luwet akan me emenemen kitail ahneki. Iretikitik 13 koasoia, ni tepelo ah kaimwisekla ah kasongosonge, e ahpw komodolonla ekis ansou. Oh, komodolonla ekis ansou, uhdahn e pahn pil pwurodo pil ehu kasongosong. Ekei pak kitail kin kehn, ma ia, oh pil ehu pil kasongosong pil pwurodohng kitail nan wasa me kitail sohte kin kak ong kan. Kitail pil kehn, kitail pil luwetala, kitail pil ahpw kitail kin kilenglahngete Kauno. Pwe kitail kohdohsang nan sampah ieu me kitail ahn mourin sampah pwe kitail koaros kitail tikida nan sampah ieu, me wiewia nan sampah kan kitail kin iang wiewia. Ahpw ansou me kitail lelohng kitail Krais, kitail pwilikihdi sang atail inengin uduk kan. Oh ni ansou me Sehdan ma pil kasongosongih kitail, kasongosongih kitail wasa me kitail sohte kin kak ong kan, kitail kin kehn, kitail kin suffer, kitail kin weirek, kitail kin weirek loale pwehki kitail men wia peho ahpw kitail solahr kak wia. Ien kitail kapwunod laud. Dahme Koht mweidkihong Sehdan en kasongosongkin kitail souleng? Dahme kahrehda Koht, pwe Krais kaluhsiher Sehdan ni lohpwuo pahr ehkit samwalahro? A dahme e kaluhsiher Sehdan ahpw Sehdan wia kasongosongkin kitail? Koht me mweidohng. Koht me mweidohng Sehdan en wia kasongosongih sapwellime kan pwe iet kahrepe. Kitail en kak ese mahwen, pwe mahwen en palingehn ieu me kitail wiewia, oh kitail en kak keirda nan atail pwoson. Ih me Koht mweidkihong Sehdan en kin kasongosongih kitail aramas. Pwe kitail en kak ese duwen atail pahn pei nan spiritual warfare ieu me kitail wiewia, oh kitail en kak kekeirda nan atail pwoson. Ma sohte kasongosong pahn lelohng kitail, kitail pahn esehsang ia kitail mihmi ia. Sohte men kitail pahn ese kitail mihmi ia. Pwe kitail sohte mahwen. Kitail sohte peiong kasongosong kan me kin lelohng kitail. Ahpw sohte kasongosong ehu me kitail sohte pahn kak ong. Sohte kasongosong ehu me kitail sohte pahn kak ong. Ma kitail sohpai kasongosong kan me kitail pahn luwetkihla oh solahr kak ong, ahpw rong mwahu, dahme nan Korint keieu, irelaud 10, iretikitik 13 koasoia. Koasoia, pwe songosong koaros me kin lelohng kumwail, ih me kin lelohng aramas koaros. Koht me uhdahn mehlel, oh e sohte pahn ketin mweidohng kumwail en ale songosong me kumwail sohte kak powehdi, ahpw ansoun songosong e pahn ketikihong kumwail kehlail pwe kumwail en kak dadaur oh pitsang nan songosongo. Mahsen en Koht me mahsanihong kitail met, sohte songosong ehu me kitail sohte pahn kak ong. Oh ni ansou me kitail pahn lel nan kasongosong kan, a Koht pahn ketikihong kitail, kitail en ahneki kehlail, kitail en kak powehdi oh pitsang kasongosong me lelohng kitail. Taman, ihs me pahn kihong kitail? Koht. Koht pahn ketikihong kitail kehlail wet. Kahrehda kitail anahne kitail en kilikilenglahng Koht. Ansou koaros kilikilenglahng ih. Ni kasongosong kan ah pahn lelohng kitail, kilikilenglahng ih. Koapworopworki ih. Oh ma kitail pahn kihsang mesatail kat rehn Kauno, kitail pahn pwuhdiong nan kasongosong kan. Nan Ipru koasoia, uduhdiahl Krais me wia tepin oh kaimwisekpen amwail pwoson. Ma kitail pahn kihsang mesatail kat pohn Krais, kitail pahn pwopw. Kahrehda ni ansou me kasongosong laud kan pahn lelohng kitail, kilenglahng Koht. Kapakap. Peki rehn sewese uk. Pwe ke mier pahn song kasongosong ehu me ke solahr kak ong. A pahn uhdahn sawas. Pwehki ah mahsen mahsanihong kitail. Nan James irelaud ehu iretikitik 12 koasoia, meid pai aramas me kin loalopwoatohte nan apwal me kin kohieng, me kin kohieng, pwe mwurin eh pahn powehdi sosohng wet, e pahn ale nin duwen katingeo, mour me Koht ketin inoukihong irail kan me kin poakohng ih. Okay? De ihme kitail pahn powehkihdi kasongosong, ma kitail kin poakohng Koht, ma atail limpoak pahn poatopoat rehn Koht, oh dahme pahn ketikihong kitail. Dene e pahn ale nin duwen katingeo, Koht pahn ketin katingih kitail. Ma kitail pahn kin powehdi atail kasongosong me pahn kin lelohng kitail. Ma kitail pahn kilkilenglahngete Koht, oh de mweidohng limpoak en Koht en saralahsang rehtail. Ma kitail pahn kilkilenglahngete Koht. Nan Revelation irelaud siluh iretikitik 10 koasoia. Nan Madiu irelaud 24 iretikitik 40, Madiu 26 iretikitik 41 koasoia, kumwail pepehdo kapakap, pwe kumwail dehr lohdiong nan songosong, pwe Ngehn me peik a war me luwet. Ngehn oh war kin pepei ansou koaros. Ngehn me peik a war me luwet. Pwuhk Sarawi mahsanih, a dene kumwail pepehdo kapakap. Eri dahme kitail pahn kak powehkihdi atail kasongosong kan, ma kitail pahn dundwar, kilkilengkihla pwoaren mesen palingehn itail kan me mie, oh tetehk mwahu dahme wiewiawi limwahtail kan, oh kapakap. Ihme kitail pahn kin powehkihdi kasongosong me lelohng kitail. Souleng men me sohte kin kapakap, e wia souleng men me luwet. Souleng men me Sehdan pahn mwamwahlki, pwe e wehwehki me kitail sohte kin kapakap. A ihme pahn kak kakehlailih kitail ma kitail wie kapakap ansou koaros. Okay, pirida ni menseng, kalahngankihong Koht ahmw mour, ahpw I konehdi rahno, ahpw pilada ansou ieu me ke pahn ehuong Koht. Nan rahn akan koaros, ansou ieu me ke pahn ehuong Koht. Minit 30, minit 45, awa ehu, pil kak lel awa riau, ke ehukihong Koht. Kihkihong ih ahmw anahn akan. Dahme kitail kin kapakapki? Kitail kin peki rehn Koht en wiahda kupwure pohn sampah. Pwe ni Adam Koht eh ketin kapikada, e ketikihong Adam kehl en kakaun sampah koaros. Kahrehda Koht sohte kak kauwehla sapwellime mahsen oh ketido wia kupwure pohn sampah ma kitail sohte pahn kupwurelahng ih. Pwe e kihongehr aramas, e ketikihongehr aramas manaman en ren kaunda sampah. Kahrehda kitail kin kapakap, peki reh pwe en ketido wiahda kupwure. Ma kitail sohte pahn kapakap, sohte mehkot Koht pahn wiahda. Pwe e sohte kak kauwehla ah mahsen me kihongehr Adam, kihongehr kitail aramas, kowe me pahn kaunda sampah. Sehdan pitihasang Adam manaman wet, ihme kahrehda koarusie kohiengieier. Ni Sehdan ah pitihedi Adam oh Ihp nan mwetuwelo, Adam mweidala ah manaman koaros en kaunda pohn sampah. Ihme kahrehda Sehdan pil ehu pwourda, ni ah pisikindihdo sang nan leng ni ansou me ih oh nah tohnleng kan pelianda Koht, awiawih aramaso pwe en uhd pitihasang manaman koaros me ahneki, ih me ahneki rahnwet. Ihme kahrehda Krais ketido wia aramasala pwe en peiong Sehdan oh kapwurehsang Sehdan manaman me pitihasang Adam. Rong mwahu, Sehdan sohte doadoahngki ah Koht, manaman en Koht, pwe en kak kaluhsih Sehdan ni mahwen. Soh, e doadoahngki ah wia aramas emen. E doadoahngki kehl en aramas. Oh ihme e kak powehkihdi Sehdan, sohte mwahn dihp ehu reh. Kahrehda Ngehn Sarawi kak pwurodo kamourasang nan sousou. Kahrehda kitail kin kapakap, pwe kitail en peki rehn Koht kupwure en pweida pohn sampah. Ihme kahrehda kitail wie kapakapki. Kahrehda souleng men me sohte kin kapakap, e wia souleng men me luwet. Nan Revelation irelaud siluh iretikitik 10 mahsanih, pwehki omw kapwaiadahr ei padahk en kanengamah ni ansou apwal, ni ansou me kitail kin lelohng kasongosong kan, ni ansou kahpwal akan, I pahn pil sileiuhkasang, sileisang uhk apwal en songosong kan me pahn lelohng sampah pwon pwe en song tohn sampah kan koaros. I kamehlele me Krais mahsanih me nan mwein great tribulation me kohkohdo mwohtail, ma kitail pahn powehdi atail kasongosong kan, atail kahpwal kan me lelohng kitail, Krais sohte pahn mweidohng kitail, kitail en iang mi nan mwein tribulation, mwehi ieu me Krais mahsanih me sohte soangen apwal kau kak dierekda, sang ni tepin sampah oh lel ansou. Krais pahn ketikihsang, kamehlele me Krais pahn ketikihsang sapwellime kan pohn sampah, me kitail koasoia rapture, mwohn great tribulation ah pahn lelohng sampah. Pwekida? Pwe kitail powehdi. Ahneki mouren powehdi. Ih me I kahrehiong men kalikihla ire pwukat. Kilangkilahng Koht ahmw kasongosong kan, a ke pahn kak powehdi. Ma ke sohte pahn kilangkilahng Koht, ke pahn pitikekda.